Salvete mihi. Hodie facio sigeumchi namul. Cibus Coreanicus est, cum, quomodo dicis, spinach et allium. Praescriptum de Maangchi.com utor. Spinacium coque, spinacium sicca, cum manu exurge et praeseca cum cultro. Quoque cepam viridem et allium praeseca et misce cum duabus lingulis de iure de soy, seminibus sesamae et oleo sesami. Oleum olivae uti potes, si oleum sesami non habes. Homines non Coreanices saepe spinacium cum allio et oleo coquunt, sed homines Coreanices saepe sigeumchi namul faciunt. Sigeumchi namul spinach side dish Anglice significat. Maangchi silgochu utitur, sed non necesse est. Piper rubrum vel nihil uti potest. Gochugaru est piper ruber, quod piper ruber et cepa et spinacia virides sunt. Silgochu est piper ruber, offulae de pipere sicanio, quomodo dicis, garnish. Garnish ruber est. Et spinach cum oryza misceo. Spinacia cum iure de soy mihi maxime placet. Credo melior est quam spinacia sine soy sauce. Et homines sigeumchi namul cum oryza edunt, quod salsum est. Sed bene est. Quando in universitate eram, amicum Coreanicum nomine Haesuk habebam, in eodem cubiculo habitabamus. Quomodo dicis, roommate. Omniae septimanae ad Cleveland, Ohio ibamus, ad tabernas et popinas Coreanicas ibamus. Cum amica ad ecclesiam ibamus et homines cibum Coreanicum ministrabant. Bene erat et homines Coreanici laeti erant, quod ego chopsticks usus. Okay. Iam sigeumchi namul habeo. Cum oryza edo. Bene est.